Kiambote, kiambote, o kanda dia ukulu dia ne Kongo. Kiambote, o kanda dia ukulu dia ne Kongo. Muna nza ya mvimba, mwakulu luinanga, kiambote kieno. Ampangi zame, e unu, muna ndinga vata ivovela. Mu lomba nginanga vo, maivova unu, uziula matu. Lolanda maivova. Lulemvuka, mamengi nginanga mau, makamba e kanda. Mpangi ame, José Wanduka, nzeye vo, nakangwe ndinga ya ye ntangu bakidi kiti, vwende, mu landa kena. Mpangi ame Nzolu Vonda Leonardo, kalenda kundutisa ko vo yandi, nakakwaka kidinga, vwende. Mano Jorge Sandi kuna Bélgica. Mpangi ame Vetokele Domingo, ulandi nkunga mikonono. E mono kibuna nkisi ko vo ngina zaya e mambu, kiza kamba e kanda. Mama, ma Nzambi kwetela dio tamba. Mpangi ame unkento utuke ku zulu ubwa, katoloka ko. Mono ngai mbukisa ilomba ku Mfumu Nzambi, Mfumu Nzambi ndio mwana kuvondi, nana kena nanga munwa. Edina vo, yandi uvuka. Kiambote, ko mpangi ame, Pembele Kosi. Yandi vo, mpangi ame Kosi i Kosi. Mwana Kosi i Kosi. Ntekelo Kosi i Kosi. Tumvulu Kosi pe i Kosi. Kosi i Kosi kwandi, e nengo i nengo kwandi. Kaso wako. Mpangi ame Ada Nkweno. Kingi vako. Kiambote kieno. Mano Mavati Kuvisi. Muna Tsingumbwa. Mano, kiambote kiaku mbuta ame. Mano Ibrahim. E mono na paika, toyo ne Kongo. Diambu kizidi diau. Mpangi ame Maître Djibril. Leki na ngai Godinho. Mpangi ame Tony Lemos. Bukila kanako. Mpangi ame Bernardo Kifumu. Ndiona leki ame. Papa Kifumu Afonso, ndiona diaka leki ame. Ani Kule Mampasi na Paris. Deba Show Batermi. E o aleki utukao. Nene Kanka Mabanga. Bona Matondo na Paris. Président Bona. E o aleki ame na Sud Afrique. Petit na ngai aza kuna, na leki na ngai ya mwasi. Ba petit, mbote na bino. Neve, mbote na bino. Naboyi kotanga bakombo mpo na makambo mosusu. Ampangi zame, diambu nginanga diau, die kamba e kanda unu. Mano Ngombo Masivi, Pastor Tsimba, mpangi ame Shora, lolanda diambu ivova unu. Ampangi zame, diambu ivovele unu, diambu die kifwetete. E kifwetete vo kinyonia. Kinonia. E kifwetete, lutomene zaya kifwetete, kifwetete. E kifwetete, okonda kwani nitu. Kifwetete, okonda kwani e nsuni mu nitu. Okonda pe visi. Kizeye ko vo kintinu Nzambi kakumbangila. Nga kambangila kansi. E kifwetete. Mona tukumonanga. Mama Lukombo Agnès, ela vive na Holanda, e ngudi eto, 84 anos de idade kena. Ku Holanda kazingila. Kiambote kwa mama Emma Disengumuka. Yani mama ku Estados Unidos kenina kazingila. Plus de 80 ans. Mpangi ama Nsunda Tezu, kiambote kiaku. Ye mama Arlette Tezu, ku France kazingilanga yandi. Mama, kivilakene ko, kiambote kiaku. Kansi mambu ivovele unu, mambu matadidi e kifwetete. Vo kifwetete. Ankaka vo kifwetete. Ankaka vo kinonia. Ankaka vo kinyonia. Kinonia. E kifwetete, kakala ye nsuni mu nitu ko. E kifwetete, kakala pe ye visi ko. Kansi Mfumu Nzambi ovanga kifuetete. E nge mpangi ama José Wanduka, olanda diambu ivovele unu. Kwa ana Angostar, eno kulu, kivova nkumbu, e zina dieno, kivova mazina meno unu, kivova mo ko. Kansi mwakulu luinanga, lulanda. Kiala Kubila, kuna nwine mbamvu vo nwine lungwila ye nsamba, olanda mambu itwa vova unu. Obangula vo, obangumuna, maibua. Diambu dia kifuetete. A mpangi zame, nzevo, eno kulu lumona, ntangu zankaka muna nzila, lumwene kifuetete avenge nlonga. Au kulu doki, kubu kubu, kubu kubu, kubu kubu. I nlonga, muna nlonga enina. Ntangu zankaka tumona vo e kifuetete yani mosi. Mu kuna vavi kenina. E kifuetete, na umona vo yani mosi keninanga, mu kuna vavi kenanga e makidia. Kansi kifuetete, na kenda vava, na kenda vavi. Wele vavi koko kele. Dikala vo mpatu. Dikala vo mu kuna vavi ka keninanga. Vo mu kuna vati keninanga. Kansi na kabulangana makidia. Fwete mona vo kifuetete wele vutuki kwa zingilanga, wele kwa kamba vo kuituka mbwene luku. Kuituka mbwene makidia. Kuituka mbwene matongo. Na kamona makidia, kadia ko vo didi, yukwete kwani, wizi vutuki, wizi budi maladi malau. Kansi wizi vutuki, wizi kambe kanda vo, kuituka mbwene makidia. E mfumu se kavandike nswa vo, lolanda, e yandi mwene yuma. Wena bake yo yuma, lumwene koko, lunate kwaku. Kiokio i lumbu lubulangana vo, e kifuetete vo kiniona, avenge nlonga. Au kulu, mu kuna nata eninanga e yuma. Mu kuna nata eninanga kukalanga, kwa zingilanga, kukalanga e mfumu. I dina lumona vo. E kifuetete avenge nlonga. Mu kuna nata eninanga e makidia amwene. E yo yuma ye dia amwene e koko, afwete yo nata yau kulu. Dienda kwa zingilanga yau. E kifuetete, diankaka mpe, na kakala vo tukidi kuna ndambu wele vava. Mu kuna vutuki keninanga, na kabulangana vo e nlonga e kifuetete, kayuvula ko, kotele kaka mu nlonga. Yani zevo, mu kuna nata eninanga e yuma ye dia. Na mona kifuetete avenge nlonga, kuvondi ko, kwamwangisi ko. Sumu ku Mfumu Nzambi. E kuma, mu kuna bake eninanga e yuma ye dia. Anata kwa zingilanga. Na anata yo yuma zau kulu, aneto zo koko. Zimanisi kuzituka, fwete mona vo au kulu ezidi. Ezi vwanda va kimosi. Atikidi dia. Adila va kimosi. Au e mono, iluyuvwele. E diodio diambu divanganga kifuetete, akonda kwau e nsuni ye nitu ye visi. E dio diambu nga nki? Eno itwa yuvula, lumpanike e mvutu. E diadi diambu kembe, ilukembe, diambu dia kifuetete vo, ele vange nlonga, anate yuma ye dia. Enda sia va kimosi, adila va kimosi. Ko eno, e diodio kadilu vo mavanga, e diodio diambu divangamene, ko eno, nga nki nkumbu lina vani ko eno muna diodio diambu divangamene? Wau, nzole kuluyuvula, lulemvuka fiote. E diodio avenge yau, eninanga vo kifuetete kwau eninanga. Ko eto tuinanga vo atu. Yoyo i ntindu tuzingilanga eto? Vo e diambu avenge yau i ntindu tuzingilanga eto, di matondo. Kansi katukala ko. E unu kiaki, katukala ko, vo katuzingila ko muna ntindu tutwa zingila e unu. Katukala ko vo ye nswaswani ze ngindu, ye mambu, ye mavanga, tutwa zingila diau muna lumbu kie unu. Vo muna kiaki e zingu, muna kiaki e tandu, tutwa zingila e unu. Mpangi ama Aubin Lundoloka, zingila ku França. Mambu itwa vova, mu kuna sasi ngininanga. Mpangi ama Tony Lemos, Antonio Kasa. E ndiona mwana nkaka ama. E diadi diambu itwa sasula. Paulo Domingos yi nkento ani Fina. Mambu itwa vova, mu bakusa luninanga vo mu toma sasula ngininanga. Maître Chérigé na mama Mimi, au ku Lyon azingilanga. Mpangi ama Raphaël Mapasi ku Lyon. Diambu itwa vova, mu bakisa luninanga. Tomene dio sasula. Vo eto, tukala muna nzingilu dia zingila nge yau kifwetete. Muna dio diambu abanganga vo, e mpangi wele muna makidia, wele kamba e kanda, ukula benge nlonga, mu kuna natinina. Yoyo i ntindu tuzingilanga eto, tuninanga e baba ntoto vo, tuninanga vo, atu tuninanga eto. Mono mbenze vo, yoyo ka ntindu tuzingilanga ko. Mu kwenda zingi tuninanga kansi, ye nswaswani ze ngindu. Mu kwenda zingi tuninanga vo ankaka ye ntima mbi. Ankaka avo afuluka e keto. Ankaka afulukidi ye kindoki. E diambu ditunganga e nsina, ka dizayakananga ko. E nge inakala ye keto die mpangi aku. E kuma yandi, nzimbu kamonikanga zavo, yandi salu kasalanga. Yandi, muntu osikila keninanga, mwene vo nginanga ye nkento ye ana, fwete dikila nkento ye ana, mbote vava e salu. Fwete mona vo e ndiona muntu venge ntangu die salu, ye ntangu die kala ye kanda. I dina kasadila. E wange ivo kutwa sala ko. E ndiona mpangi mu monikinanga e nzimbu, ezo nzimbu, nzimbu ze mpasi, ze salu kabanganga. Mu kuna vangikinanga vo nitu andi mpe ikala ikie, zi ntangu zi nkaka wele sumbi malavu, wele sumbi maki mu zi kanwa. E nge mwene keto. Vilakene mpasi ze mpangi aku. E zozo mavanga mambi. Ka mavanga ze kifwetete ko vo ze nsumi vo kazau ko. A mpangi zame. E longi twavanike unu, longi die pwena. Nzolele vo, mai twavova, lubakusa, lusasula, lukota muna mvovo miame, lutala mai twavova. Nzeye vo ankaka vo, ah, makavovele kutu, katubakwisi mo ko. Ankaka vo mbuta muntu, vo ina mbu Lingala, vo eto, tuzola vo, uvovela muna ndinga vata. A mpangi zame, luzingu lwa Mputu, luzingu lwa mpasi. Ntangu zankaka, ntangu tukondwanga vo tuvwanda, tuna longi e kanda vo tuvaniki ngindu ku kanda. Kansi mono vanga ivanganga dio. Nana vo ye mpasi ze Mputu ye ntangu kansi. E salu na kimbaka vo, dimbakidi ntangu, ka diambu ko kansi. Na mbaka kaka ntangu bifioti fwete kwiza vo, maukulu nzeye mono, ye kamba e kanda. Wamvwende vava, mu vova ngininanga muna ndinga vata. Kansi ntangu zankaka vo, e mambu mankaka, tufwete mu vovela muna kilukezo mpasi vo, e vata diesu avo mpe alongoka vo, abakusa mai twavova. E mankaka, tufwete mu vovela muna Lingala, e kuma tunina mpe ya mpangi vo, awu, avo avila kwau vo, kabakidi mpwasila dilwaka ku vata ko vo, di alongoka ndinga vata, tufwete kwalongisa vo, twavanike longi, vo diambu tunanga diau dikwatela muna Lingala i kuma dio, yoyo i ndinga abakusanga yau. Kansi, ndinga Kikongo, ndinga nsambu, ndinga kimfumu, ndinga ingangu, ndinga ye nsasulu e diambu. E mankaka, alenda kukamba vo muna ndinga mindele vo, muna ndinga Lingala. Kansi dio diambu, na kamba dio muna ndinga vata muna Kikongo, fwete mona vo nge muntu, asasula e diambu, e diambu dikotele ku nitu. Bakwisi dio diambu. Iluvanika e tezo kimosi vo: Yo nyama, zoba moko boye. Fwete mona vo, wau dio diambu akembe dio muna Lingala. E ndiona muntu, kunlende kwani ko. Mwene vo, kavovele kwani diambu ko. Kansi dio diambu kaka kavovele muna Lingala vo, e nge i kata dia muntu. Wau mono ikembe dio diambu di vo, ah, katuka kuna, kata dia muntu. Fwete mona vo nge muntu fwemene. Wau nge muntu unina nge. Mbwa mfuta unina. Fwete mona vo, e muntu fwemene. E kuma dio diambu, vovele dio muna ndinga dikunkote mu nitu. Ndinga mpeve. Kansi, dio diambu. I diambu kanga unkamba muna ndinga Kimputu vo, ndinga mindele vo, muna Lingala. Kafwemene kwani ko, kamwene dio diambu dienene ko. Kansi na unkamba kaka vo, ah, nge zoba dia muntu unina, kuna kwaku, muntu fwemene. Unkamba vo nge kata kwaku unina. Fwete mona vo kafwemene, fwemene. Kansi dio diambu kata fwemene. Ukunkamba dio muna Lingala vo muna ndinga di nkaka, di mindele. A mpangi zame, longi diame, tukala ye nzola. Ke twavova kaka vo, lwendi zodi ukala ye zola, ukala ye nzola. E kuma e nzola, muna lutuku luninanga e nzola. Na tuwutuka, tuwutukidi e nzola eto. E nzola ima kikalanga muna nitu a mutu. E nzola, na dikala yaku muna nitu aku e ngeye. Fwete mona vo, e mo mambu tukwenda vangi e ngeye. Mu kwenda vangi dio ye nzola. Mambu tukwenda moni e ngeye mu nzila. Fwete mona vo, vaikisi e nzola kalanga diau ko ngeye. Venge lusadisu vo, venge diambu, vo tomese dio diambu ditwa vange mpasi. Lenda kala ye zola, e kuma e nzola diankaka. Zola mpangi aku vo, e ndio mpangi kikunzola ko. E kuma mavanga mani mambi meninanga. Kansi na wanuka ye nzola, nana kukunzolanga ko. Na kabasuka vo mu diambu keninanga, wawanuka ye nzola, sadisi mpangi aku. Kansi e ndiona mpangi twasadisa, diambu die nzola aku wele kunsadisa. Kansi e ngeye kukunzola ko. Disongele vo, dina ye nzola, nzola dinanga diaku mu ntima. Dio diambu nga vanika ko Mfumu Nzambi, e nzola. Vo muna lusasu lwaku e ngeye longokele nzola. Bakidi e nzola, kotese muna kati aku e ngeye, muna ntima aku. Kansi, zola muntu difwete kala diambote, dikuvanikanga e yenge ko ngeye, po dikuvanikanga e kiese. Vo diambu monanga muna dio muntu diambote, e ngeye zolele ndiona muntu. Vo yandi, zola ikunzolanga e kuma mavanga kakala mau, mavanga mambote, vo kadilu ani, kadilu yambote. Zolele ndiona mpangi aku. Evovo, nsaswele, e nzola tukalanga diau tuwutukanga kia vo dikutuvanikanga Mfumu Nzambi. Ye zola muna mpangi aku. Vo e meso mwene, keme ntima vo, maitwa mone koko e ndiona muntu, ye nzola. Ampangi zame, e diadi longi ngizidi diau. E nge mpangi ame Nsunda Tezo, nzeye vo e mankaka e nge fwete kwenda kuna mama e masinga mukawili kungiuvula, mama, e dio diambu kikele dio zako. Kansi unu tetele dio ko. Katwele e nkanda ye mwanzi. Mpasi vo lubakusa maitwa vove mono. Makulu mpovele unu disongele vo, tukala ye ntima mbote, tukala va kimosi. Modi mika mi mbwa, lekela va kimosi, sikamena va kimo, Leonardo Nzolivonda, nzeye vo mu landa wininanga. Manu Lukombo kuna Canada. Manu, mu kuna sasu ngininanga vo e nleke kutomene sasulwa ki vovo. Nsaswele. Ampangi zame, e nzola tuinanga diau, difwete kala nzola die kieleka. E nzola aku, na dikala die kieleka, fwete mona vo, na kala ye lusadisu luvanike muntu. Kusola ko kuma e nzola aku, nzola ye kieleka. Nana kukunzolanga ko. Kansi na wanuka e nzola, e ndiona muntu kuzola ko, wakavata kenda sadisa e yandi. Na tukala ye nzola, eto kulu, ana Ne Kongo. Na tuwanuka ye nzola die kieleka, e nzola kibeni. E kula dieto die ana Ne Kongo, e unu tufwete kala ye ayengi muna kula dieto. I dina vo, mu kwenda lombi ngininanga, mwakulu ninanga, kusodi ko vo e yandi kutu kwendanga muna dio dio kula kikunzola ko, tukala mwedi kinfwetete. Na kamona dio koko, kadia ko, wizi kambeka. Mpasi vo adila va kimosi. Eto mpe tulenda zingila kaka va kimosi. Tukala va kimosi. Kansi, tuwani kwa ye nzola die kieleka. E nzola kala diau vo winanga diau e ngeye. Na dikala nzola die kieleka. Kukala diaka ye ntangu ko vo, e ndiona kutu mbeni keninanga, muna diodio kula kakwizanga, muna diodio kula kile dio kota ko. Na wiza muna kula dieto, wene mpe yankaka kukele zako. Ye ngeye au luvenge kikundi. E ndiona muntu kuzola ko na nge diambu yani, ndiona muntu kukunkumba ko. E kuma ndiona muntu kuzolele ko vo utasa kuba. Ye ngeye yani lukala diaka ye diambu. E dio diambu na dikala po dio diambu, zole po dio diambu ditoma. E o ambuta tuinanga au vo, awa pita. Na mokena yako, luvenge lumbu. E dio diambu kaditoma ko, tomesa e yandi. Diambu die nzola. Tukala modi kinfwetete. Okonda kwani nitu, okonda nta mu nitu. Kansi makavanganga eni kinfwetete mambote. Ampangi zame, imona vo e unu, e vovela mpangi ame Kia Msito, nzeye vo maitwa vova mu landa uninanga. Mpangi ame Tilo Pelo Pabs, kikomene ko, kikatwele mpe ko. Mama Esther na Holanda Rodrigues, nzeye vo maukulu mpovele vava mu landa uninanga, mu bakusa uninanga, nsaswele mpe. Kilundidi diambu ko vo, yani, di diambu kavovele katubakusi mo ko. E ndiona uninanga vo mwana Ne Kongo, maukulu mpovele unu, muna ntima vo, muna ntu eno, dikotele. Kansi, Ne Kongo die Zombo, vo Ne Kongo die Cabinda, Ne Kongo die San Salvador, au itwa bambula e mbundu. Luiza, lukota muna Ana Ne Kongo. Ana Ne Kongo, ikula dieto die ana vo atuka kuna Royaume Kongo vo kuna Kongo die Ntotela. Tukala va kimosi. Tuna se ngindu va kimosi. Tutunga. Katweni vingila ko vo tubatakana. Katweni vingila ko vo mambu mabwa ntete. Bosi tuvave kanda, vo tuna vave akundi, vo tuna vave atu tuzeye. I dina vo, yeka ilukamba e nzola die kifwetete. E nzola mpovele unu, nzola die kifwetete. Uninanga kwandi vo, maki e fioti, ukonda kwandi nitu. Ukonda kwandi nsuni mu nitu. E kuma uninanga e nitu, lulemvuka, kansi ukonda nsuni mu nitu. Ukonda mpe visi. Modi tukalanga zawetu ku nitu. Kansi, e kifwetete, kafwete kala e visi ze fioti fioti, kavandi kwa Mfumu Nzambi. A mpangi zame, nzeye vo, maukulu mpovele vava, muna ntu eno dikotele. Tuninanga ye mambu ma mafwa ma mpangi eto Mimi Tsiamindele, ovidisa e mpangi e nkento. E mono kutu kuna kilweke koko diambu die salu, kitwa kutokanesa, kansi ye vanika e nsamu ko kanda dia ukulu. E ndiona mpangi eto, muna mvula ilutidi, yayi mvula vidisi kala atatu. E mpangi e nkento kafwili kwaku. Unkaka ufwili ku França. E wau, no Alemanha, e wau unkaka diaka ku Kinshasa. Lulemvuka, mbutani o nkento. I dina, na luwa vo e mpangi eno diambu kenanga diau, diambu die lufwa vidisi vo kingandi, lwenda vanika e moko. Lulwaka e koko luzaya, nki diambu divangamene. Nki diambu tenda vanga. Tukala modi kifwetete. Tukala modi kinionia. Tukala va kimosi. Tutunga e Kongo die Ntotela die nkaka. Kansi tutungila dio mu tuninanga, mu tutwa zingila, e kwaku Putu. Tukala va kimosi. Va kimosi, modi mika mia mbwa. Ye nzola die kifwetete. Lekela va kimosi, sikamena va kimosi. A mpangi zame, muna lumbu ki unu, e diadi i longi ngakala diau die vanika ko José Wanduka. I vanika ko Nzolu Vonda. I vanika diadi longi ko Domingos Vetokele. I vanika diadi longi ko mama Mimi Tsiamindele, nana kafwidi di mpangi mbutani nkento. I vanika diadi longi ko mpangi ame Kiala Kubila. Ko ana aukulu enanga vo ana ye Angostar. I vanika diadi longi kwa mpangi tuzinganga au. Akatula e diodio e zozo ngindu ze kula, ze kunanwa, vangi ma kizowa. Kansi tutalanga e kanda. Tusia e kanda va kimosi. Lutoma sala. Diodio i longi ngakala diau kuma i luvanika, muna lumbu ki unu. Tchau, tchau.